Rutzil awch ataq qawach, Molojib' re Tzijb'al aj Tz'unun Kab' re K'ulb'il Yol Twitz Paxil tijya' jun sik'in re qawinaq, nen tz'ib'al jb'ijaq neri laj qakomon, re jb'anik jwa'x wujaq, nen wuj rajwax tik'amsaj. Jun esb'el jwich jwujil k'aslemal DPI, jinon jun esb'el jwich jwujil ajtojon jb'ij NIT. Jinon tiqaya' jun sik'in rechaq qawinaq, nen yolow laj qatzijb'al, re atpetaq neri laj qakomon Molojib' re Tzijb'al aj Tz'unun Kab', re atyuk tatz'ib'aj ab'ijaq. Nen wuj rajwax tik'amsaj, jun esb'el jwich jwujil ak'aslemal DPI, jun esb'el jwich jwujil ajtojon jb'ij NIT, jinon tak'am na 20 q'uq' pwaq, 20 quetzales. Atqib'ej taq neri laj qakomon re Molojib' re Tzijb'al aj Tz'unun Kab'.